Timera ima qiluttarpoq. Wow, wow, wow. Timiara tigali imaattarpoq. Qitsuutiga imaattarpoq. Tulugarsipanna imanaqarsorpoq. Qaluang, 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 qang, qang. Issittormiuaqqat. Hej, meeqqat. Stormagaqaaq aallartippoq. Innuppajuk. Tamasakkajuk. Marlunnik. Oh. Oh, ja, aana. Ja. Uangami? Oh. Ai, misilillara. Illit marlunnik aallartissaatit. Taava ataaseq miloriussavara taanna akorlugu. Aap. Aap. Ala. Nå. Ullumikkut assigiinngitsunik takusassaqarpugut. Uanga misileraalaarnikuuvunga innermik anitsisartuliorlunga. Ja. Taanna takulaassavarput. Qaa? Aluunnguit, ullumikkut misileraasussaavunga. Aajunalu innermik anitsisartoq. Sananikuuara iluaniippoq una imerfik taava pappilissamik imaat. Qulaatigut ilaartulaarnikuuara qaqqatut isikkoqartilaarniarlugu. Kisianni ukua kussakka aana siulleq, natroni, qoorsaat, taavalu seernartoq, eddike. Taakkununnga atorlugit innermik anitsisartumik sanalerpunga. Aallaqqaammut natroni. Immaqa taamatut pajaaq. Taava iluanut qoorsaasilaalaarlugu. Taava kataatigut seernartoq una, eddike. Taava takussavarput qanoq pisoqassanersoq. Ilissi nammineerlusi angerlarsimaffissinni taamaattumik sanasinnaavusi, aamma qalipaatilersinnaavarsi aappaluttunngortillugu, qalipaat atuinnarlugu aappaluttoq. Aana taava eddikileraanni taamatut anialertarami, soorlu innermik anitsisartoq. Angerlarsimaffissinni misilikkusukkussiuk angajoqqaasi peqatigalugit misilissinnaavarsi, tassa natroni, qoorsaat taavalu seernartoq. Innuppajuk, torrak. Ja. Qanoq. Wow. Ajornanngitsuaraavoq. Nå, ilissi aamma nammineerlusi angerlarsimaffissinni sanasinnaavusi. Natroni, taava qoorsaat, taavalu seernartoq. Tassa. Ii, seernarpaluk. Aamma raatiukkut eqqartornikuuarput qaqqaq portunerpaaq nunarsuarmi, tamani portunerpaaq qaqqaq. Mauna Keamik atilik, tassa. Ja. Hawaiimiippoq. Ja. Kisianni nunamiit qummut allamik portunerpaaqaraluarpoq Mount Everest. Ja. Kisianni Mauna Keagooq tassa immap naqqaniit aallartikkami portuliartorluni. Tassa laavaanikuugami uunartorujussuaq, ilaatigut vulkanimik aamma taaneqartartoq. Tassa taamaattuliorputit. Ja, taava tassa qalipaaserneqarsinnaavoq aamma aappaluttumik. Qalipaaseraanni taava laavatut isikkoqarnerulaarluni. Wow. Torrak. Mm. Oj. Imaallaat misileqanngilaq misilikkusullugu. Kaju, illit innermik anitsisartumik takunikuuit? Aa. Suummi? Aa. Kajungooq angalarsuataarnikuugami taava innermik anitsisartumik alakkaanikuulluni kana tungisinngisaaniaat. Aa. Oo. Oo. Maaliillimmi? Islandimiinnikuuvunga. Kisianni innermik anitsisartoq takunngilara, kisianni nuna uunartoq pujoortoq takunikuuara. Wow. Aamma Islandimi ila innermik anitsisartoqarami. Kisianni nuna kissartoq taamaallaat takuara. Allaanngimmat soorlu nuna qernertoq, qorsuunani imatut panernani kisianni qernertuulluni. Aa. Immaqa laava panernikoq. Qanga, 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 qanga. Ila. Taamaattumik qernertuusoq. Nå. Taava tipilaarluni. Ja. Ullumikkut aamma tallimanngornerummat nutaarsiassanik takusaqalaartussaavugut, taavalu aamma silassaq. Taakku takoriartigit. Martsip sisamaanni Kalaaliaraq News aallartippoq, isiginnaarluarisi. Ullumikkut nutaarsiassat assigiinngitsut saqqummiuttussaavakka, pissanganaq. Siullermik nunami allami nutaarsiassaq saqqummiutilaassavara. Tassa Indiami illuikkiorsimapput kaffisorniartarfittalimmik, soorlu una kaffi imatut. Kaffisorniartarfittalik. Oo? Taannalu nunarsuarmi illuikkiani anginerpaavoq. Tassani inuit 40 najoqqaarujoorlutik isersimasinnaapput. Illuikkiaq sisorartarfimmi Gulmargimiippoq. Ukiuunerani takornariat sisorariartarput unnuisarfianilu najugaqartarlutik. Oj, qanoq nuanneq. Ukioq mannali illuikkiortitsisimapput kaffisorniartarfittalimmik. Kaffisorniartarfimmi pisattat nerriviit issiaviillu tamarmik apummik sanaajupput, savaaqqallu amiinik qalligaallutik. Wow! Oo, qanoq torrak, immaqa nillilaarluni kisianni savaaqqat amiit immaqa kissaqqutaallutik. Taava angut tassani isumassarsisoq ima ateqarpoq. Shat Wasim Sha. Atsia. Shat Wasim Sha. Taassuma Schweizimiitsilluni illuikkiat isersimavai. Namminerlu nunarsuarmi illuikkiani anginerpaamik sanarusulluni isumassarsisimavoq piviusunngortillugulu. Decembarimi apiniariartoq aallartissimavoq. Februarimilu ineramiuk takornarianut ammaassimavaa. Nunarsuarmi illuikkiat annersaat takorusukkukku tuaviortariaqassaatit. Tassami Gulmargi kissakkiartulerpoq, ilimagineqarporlu aput martsip qeqqani aakkiartulerumaartoq. Kaffisorniartarfillu illuikkiaq matugallassalluni. Aa. Angumeripallaassanerlugu. Uu, immaqa inuk ilaarusuppoq. Aa, kisianni Indiami. Immaqa nammineq sanasinnaavugut. Nå. Illuikkiortulli isumassarsiani nuannarinermik ukioqqippat sanaqqinnissani pilersaarutigilereerpaa. Oj, ukioqqippat. Taava imaappoq aappaagu. Imaluunniit ukioq manna decembarinngorunik. Wow. Ila taanna angut Shat Wasim Sha pajuk. Shat Wasim Sha. Atipajua. Nå, tulliullugu nutaarsiassani saqqummiussassara tassaavoq Nuummi arfininngormat illup iluani pinnguartarfik ammaqqammersoq Avis Lailandimik atilik. Tassanilu Inuk apersuiartulaarnikuuvoq. Atagu takusaqarfigilaariartigu. Tassa maaniippugut Avis Lailandimi Nuukullak 3505-imi. Tassa manna arfininngormat ammaqqammerpoq, kattornannguarlu piginnittui apersulaassavakka. Yes, aajuku tassa piginnittui Annia Sonnialu. Apersuaalerpakkalu. Meeqqat maanngartut suna naatsorsuutigisinnaavaat misigissallugu. Avis Lailandimi nuannisaarneq aalanerlu misigineqarsinnaavoq, maanngaraanni qanorsuaq nuannisaarnissaq, pinnguarnissaq timerlu aalatinnissaa misigineqarsinnaavoq. Meeqqat maanngartut sunik pinnguarsinnaappat? Det her område herinde. Manna meeqqanut minnernoorpoq, ukioqanngitsuniit pingasut tungaanut ukiulinnoorpoq. Ikani teqeqqumi issiarujoorluni atuakkanik atuarujoortoqarsinnaavoq, aamma eqqannguani liikortoqarsinnaavoq. Uani aappaani pingasuniit 12-inik ukiulinnoortoq tassani pinnguartoqarsinnaavoq qarsuffissaqarpoq sisoortarfik aammalu arsaararpassuarni pinnguartoqarsinnaalluni. Arsaaqqamma qassiuppat? 4000-it arsaaqqat amerlasoorpassuupput. Qanoq akeqarpa maanga iserniaraanni? Ulluinnarni aggerniaraanni 79 kroneqarpoq. Weekendinilu iserniaraanni 99 kroneqarluni. Meeqqat ataatsip tungaanut ukiullit 39 kroni imaluunniit 49 kroneqarlutik. Akit inississornikuuagut ukiukkaarlugit, meeqqanut minnernut akikinnerussaaq angajoqqaatik peqatigalugit maaniinniassammata nuannisaarlutik. Soorunalimi uani meeqqanut annernoortumi angajoqqaat meeqqatik nakkutigisinnaasariaqassavaat neriuppugullu maaniinnerminni nuannisartarumaartut. Nice together, and of course in the big area, you know, and of course the parents need to look after with their children, and we are hoping that they have a good time having in here. Qujanaq apersorsinnaagassi. Uagullu qujanaq aamma oqaluttuarilaarusupparput, angajoqqaat maanngartut maaniissinnaapput kaffisorujoorlutik tiitorlutilluunniit, meeqqat nuannisaarlutik pinnguarujoorneranni najoqqaarujoorsinnaapput. Boltre sig og har det rigtig sjovt. Ja, massakkut takusinnaasassitut pulaartoqarpunga. Aimi, qulingiluanik ukiulik isersimaqatigaara. Aimi, tamassa. Qujan. Issittormiuaratigu aalaterilaartigit. Halai. Halai. Hai meeqqat. Aimi, illit assigiinngitsorpassuarnik sammisaqartarputit. Ilaatigut? Håndboldertarpunga, bandeqarpunga, erinarsortarlungalu. Wow, illit pajuk. Nuannarivigit? Ja. Ja. Ai, qanorlimi nuanneq. Taava kisianni ullumikkut tamakkua eqqartorpallaanngikkaluarlugit nutaarsiassaatit tusagaqarfigilaartussaavarput. Sunami taavaana nutaarsiassaatigiviuk? Ullumikkut initaarpugut pingasunik sinittarfilinnik, taava nammineq ineerartaassaanga. Wow, qanoq nuanneq nammineq ineerartaarluni. Taava ineeqqat soqarpa? Immaqa Siniffit, saajut, ammama atisaasivit. Soqarpa maani, imaanneqartarpoq? Igalaaq. Igalaaq. Imaluunniit una? Saajut. Ma? Mattu. Mattu. Ila. Aamma suni immerneqarsinnaava ineeraq? Soorlu pinnguaat, ja, imaluunniit nerrivit. Nerrivit sumut atorneqartarpa? Soorlu ilinniakkerileraanni. Atuartuuvutimmi. Sumimi atuartarpit? Kangillinnguit Atuarfiani. Oo, taava inigisannut ungasippa? Qanittuararsuaq. Aamma. Oj, taava qanortut atuariartortassavit? Anorersuanngikkaanga pisullunga. Wow, qanittuaraaraa. Qanoq nuanneq, nammineersinnaanngorluni, atuarfik qanittuararsuanngorluni. Illit qanoq isumaqarfigiviuk, aatsaaginnaq takusarput Avis Lailand? Taanna pinnguartarfik illup iluani. Nuannerunartippiuk? Ja. Oj, uangalu. Kaju aamma taakaniissimagami nuannisarsuaarluni. Uanga aamma misilikkusukkaluarpara. Nå, kisianni håndboldertarputit, bandeqarputit, erinarsortarlutillu. Ja. Tamakkua aamma ullut arlaanni nutaarsiassaqaqqilerutta pulaartoqeqqikkumaarpatsigit. Pilluaritsi initaarnissinnut. Qujan. Ja, meeqqat takoqqissaagut, aalateriniartigit. Atagu Siila takusaqarfigilaariartigu. Tassa Silassaq aallartippoq, uanga Siilamik ateqarpunga, malinnaalluarisi. Ullumikkut tassa saqqummiussassara tassaavoq Narsaq. Immaqa oqarsinnaavungaluunniit Haapalaaq. Nå, tassa ima Narsaq pillugu oqaluttuaqqaalaassavunga, taava Silassaq saqqummiutissavara. Peqqaataani asimioqarfik Narsatoqaq illoqarfiup avannamut kitaaniippoq. Soorlu illoqarfiup aqqata nammineerluni ersersereeraa Narsaq narsaamanersuarmiippoq, kangerlunnit qaqqanillu unguneqarsimasoq. Qaqqarsuaq 685 meterinik portutigisoq ilisarnaataalluartuuvoq. 1880-ikkut nalaani niuertoqarfiliortoqarpoq, kangerluullu qinnguani Kuukasiup akuata eqqaani talittarfiliortoqarluni. Taanna illoqarfiup qiterilerpaa. Piffissap ingerlanerani talittarfiup kangiani kingusinnerusukkullu avannaani illoqarfik pinngoriartorpoq. 1949-mi Kuukasiup kujataani illoqarfiup immikkoortua nutaaq sanaartorfigalugu aallartinneqarpoq, toqoraavittalik aalisakkerivittalillu, Saqqannguup imartaata sinaani. Illoqarfiup ineriartornerata nassatarisaanik illoqarfiup qeqqa Kuukasiup akuaniit maanna Niels Bohrs Pladsip eqqaanut inigisaminut nuunneqarpoq. Kingusinnerusukkut illoqarfik aaninnguanut oqaluffiullu tunuani Narsaviarsuup avannaanut alliartuaartinneqalerpoq. Narsaq ullutsinni nerisassanik suliaqarnermi Kujataani qitiusumik inissisimavoq. Inuussutissalerinermik ilinniarfik Inuili tassaniippoq. Aalisakkeriveqarpoq nersutinullu toqoraaveqarluni. Aamma illoqarfiup avatinnguani aatsitassarsiorfiusinnaasut pillugit annertuumik misissuinerit ingerlapput. Maannalu Narsami Silassaq. Tassa Narsami cowboyusaassapput. Hiistertuusarlusik. Nå, tassa Narsami Silassaq. Ajunnginniarisi. Bye bye. Wow. Amy Pøyo. Ila pikkorik. Ja. Oqallorik. Aamma qulingiluanik ukioqarami oqalulluartorujussuusimassaaq. Ja. Oo, assigiinngitsunik sammisaqartarluni. Sermersuup nipilersornermik ilinniarfianiittarpoq. Taavalu nammineq bandeqarluni tassani erinarsoqatigiinnilu ilaasarluni. Kisianni nutaarsiassaataat tusarfigivarput tassa initaarsimagamik. Taava nammineq ineerartaarluni, nammineq pisatsersinnaallugu. Imaluunniit takorloorpaa qanoq pisatserneqarsinnaanersoq. Ja. Pissanganaq qanoq pisoqarumaarnersoq. Taavalu aamma Avis Lailanimut alakkaalaarnikuuvugut, illit Kaju siullerpaallutit takunikuuit, qanoq nuannerpa? Kingorna uerilaaraluarpoq alakkaqqikkusukkaluarlugu nuannisaarneq. Nå, Issittormiuaqqat aamma naangajalerpoq. Meeqqat takoqqissuugut. Bye. Bye.